Aanii. Aanii. Aanii, akina gwaya. Wegonesh maanda miinwaa wegonesh enaandeg? Miinaande jiimaan. Ozaawaa biiskawaagan. Ozaawmingaande agiwagan. Miskwaa wiikwaan. Ozhaashkwaa waaskonenjigan. Waabaande shkwaandem. Zhoomnaande minikwaajigan. Zhooniyaawaande emkwaan. Waabaande chi-pabwin. Giniiwaande bagwayaan. Kiiwaande wiigwaam. Waabshkaa miiknood. Makadewaa mazinaatesjigan.